Apa ra, tangia mo ambe punggawamu. Aku mora. Baluk ko pake ko kerene. Anin tuju takko. Nabisa anin sapin ambe. Ani ko male ko piara sapinna ambe. Tangia mo senamu. Yate sapin, aku mora punna. Tangia mo jo nene. Wah, tabo ko sapin. Abang kua. Buda kada bang ko ntu ka. Takko, takko paleng tu. Wah. Apa kuan ambe ban? Male lalo moko, meko, meko, meko. Jadi sisi lalona. Apa para tena? Aku punna. Matumba mi tu sapingku mena? Mbawa takkoi. Apa ri kurang kupikkiri ya? Ah, nus ko tang bara ko, le pa mami ko taje. Ko le pa kande ko. Na mandaran pa moko. Matong dau pikkiri. Ambe! O ambe! Ambe! O, rekan di mo. Ambe. Na male kita sapinta, Takko. Na mangngapa ko meja mai? Lalaka nia mo ko sariki ulungku. Nanta magali kila. Nakusa mo. Tumba-tumba mara ki ko na ngena susa. Tumba mandar aku na di ka pawang ki kua anu, Takko, sapinta e. Anu susi petu linda mo kita na mai. Apa matumba ri aku tampak ku na. Itu de, tampak mo e. Mantampak-tampak kandala po iya. 11 12 siri ki anu, ambe. Inda 11? Inda? Inda liku. Nana tandinga sa meto kua ganteng. Nasa mi aku 11. Oh. Nena kaku kusan ni ane. Merasa itu. Iyo kela, angku mo dua satu. Kandang pole mo kela. Na ambe pene Takko sapu-sapu sapu. Itu jao. Nasapu-sapu bang ini sapinta. Iko, oi. Tajan na. Takko, lappai mi dikka tu sapingku le kinawang. Edai. Mai apa mi, kua eda na kulappa poi. Wah, lappai tu sapinna ambe o. La boko. Buda kada bang ko ntu. Ambe. Eda, eda. Sumu bang ko ntu kau, kusangpulo dua ko. Oh. Eda pole kira. Ai, apa mi kita na? Ala mi. Sumba yambe. Awa, na kasumu-sumu tongan na tinde. Pasapi mo, mai papenganni. Ni sa tadu na kumangkada na. Kua mo, ni sa kuna kunte. Kasi ko tang bojo, kua mo mampaan. Iko bojo. Ben mara dikka mai e. Le. Ai, dikua eda. La kubaluk, la kupake kebaine. Ah, oh, iya ke pengen tau ke iko pabenganni mane. Mbai ri ka. Iko ari kona mane. Iko ri kona. Ah, na kupakande ra aku tu. Na sapimmi raka te? Masa sapingku. Ama, ma dong, ala mi. Ku. Malaja na ko pena. Mati kita tempomu. Woi. Ah, nakusa mo. Ko nalai. Timba roke ko pa, apa ri ya la kupau mene, ah. Halo, bosku. Hey, what happened?